K'aleen taq was nuchaaq', suqkiil k'uxliis aweh taq pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab'. Naqaq'orik chi riij nik' wach noq nenqik'saj taqe pan k'ihalil ju'jun chi b'ihnaleeb'. Pan Poqomchi' ka'ch'uq wach ruwii' reh rik'sjiik pan k'ihalil ju'jun chi b'ihnaleeb'. Re' q'oreel i b'ihnaleeb' re're', re' peet, re' noq nkojarik pa rukuxiik aq, eeb' oon iib', eh re' rukab', re' noq nkojarik i q'orik taqe. Je' rukab' xnuq'or, re' q'oreel aha' wilik i b'ihnaleeb'. Naqaye'em kiib' ixib' oq ehtalil aweh taq. Re' wili taqe kiib' ixib' rehtalil nkojarik re' manab'jik wii' ruuk' aq. Nq'orik reh pan utkelil ixoq, pan k'ihalil naqaq'orom ixoqaq. Je' rikab' nqaq'or k'ijool, k'ijolaq, q'ahxoq, q'ahxoqaq, chikop, pan k'ihalil chikopaq, kotokik, kotokaq. Re're' taqe kiib' ixib' aha' wilik rehtalil re' nkojarik ruuk' rumanab'jik wach aq noq kojarik pan k'ihalil. Eh na wo' niye'em kiib' ixib' rehtalil re' aha' wilik i manab'jik wii' ruuk' rukuxiik iib', winaq, winaqiib'. Je' rukab' nkiq'or wo' chik taqe k'achareel mama', mama'iib'. Re're' nkojar pan k'ihalil i manab'jik wach ruuk' iib' reh k'ihalil. Ehtalil reh manab'jik wach ruuk' eeb', kamnaq, pan k'ihalil kamnaqeeb'. Ne wo' rub'an nqakoj aha' wilik i q'orik taqe reh k'ihalil. Xa je' noq rukab' taqe i rehtalil xqakanaa' chaloq, ne wo' rub'an nqaq'or taqe kamnaq, taqe ixoq, taqe chikop, ne rub'an nqakoj i taqe. Eh re' aha' wilik taqe rehtalil ruuk' i taqe i rub'an nqaq'or taqe winaq, kiib' ixib' chik i rehtalil je' rukab' nqaq'or taqe paat, taqe kulk, taqe tulul, taqe ab'aj, taqe mesb'al, taqe chee'. Je' re' noq nqakoj pan k'ihalil taqe i ju'jun b'ihnaleeb'. Xa re' taqe wili ehtalil xqik'saj taq chawach. Nqatioxej taq aweh ruum noq xojab'iraj taq. Eh re' taqe ehtalil wili ne rib'an chi ne nqareq ruman ayu' pan korkeem q'orb'al oon gramática normativa Poqomchi'.